Akvt Yerusalem nvng cing we 1000 nǿng vdóngø vl long we wál kaq svng yv̀nglv́m weí yawál nø vní wál wawál íe. Gvray mòngkà kaq svng shvlá wa talv́m dvzaqshìlv́m weí akvt vl we Yerusalem wamà nø Ezekiel kàru 48 tut 35 ciq yv́ngø ya wamà bø̀ng nø Yehowa weyv́ng v̄le wa kà íe wae. Yehowa Shv̀mà wae. Ya wamà nø wamà angshv́r íe. Shanshér we wamà í nø Gvray kaq noqngø̀mlv́m shvtà zaywà wàlv́m wamà íe wae. Kangpè Yesu nø shagóng taq vl daqì dvgvp Yerusalem wamà rvgaq taq vl yà ngì. Akvt rá ang nø vtv́ng daqe. Yesu Kristu nø we wamàò ngø̀rdvgùng gø íe wae. Israel móngdàn nø ìshøt ìgv̀n gvzà lú nòe, lún lú ngòe wae. Rvgaq taq vkaq nò we shǿngshí tø̀ngrì gø gvzà luq pǿng longe. Angmaqí nø bìmshírì gvzà kaq nòe, gvzà v́mlv́m lún lú ngòe. V́lrà chø̀m wamà rì gø gvzà washì longe. Darì dvgvp Israel vsvng rì nø dvgá vsvng wv́ngzà rì mv́rdv̀ngø mvtv́n we vhǿm vdu yà ngì nìgø akvt nø gvzà ìshøt ìgv̀n lú nò we mvtaq chutchv́ng we lún lú ngòe. Angmaq nø døngman lòng cv̄nshì cà nò yv́ng kèní Israel rì nø Gvray Yehowa angcè rìí nø dvciq lvpat Yehowa angmaqò Gvray í longe wae. Zakaria 8 tut 4 ciq kèní 13 ciq taq v̄le. Ya wamà taq shvzønglv́m noqngø̀m tø̀ngnø nø Gvrayò jórnònggùn nvng ngø̀rdvgùng vl we kø̀mzøp we tø̀ngnø wà lú ngòe. Israel dvgø̀ng dvpvt noqngø̀mlv́m vjú røt tø̀ngnø gvbà í longe wae. Darì bàn taq Israel dvcì dvgø̀ng nø Gvray kà mvta dvrá kàrì svng màpǿò mvcv̀n we Gvray kaq vtù we ngál we wà yà ngà. Dvgá wv́ngzà rì cángpvrà hvng rì kaq noqò kv́m vtōshì yà ngì we nìgø Yehowa Gvray nø gvzà nøt shvyv̄ngshì tø̄nshì nø tní cáò nø v̄le. Angmaq svng mvgu rò Gvray nø angmaq mv́rdv̀ngø vl nø vyá ngí nø rvmøt tù ngí shø̄ lò dvkøqò nø yadø̀ ngí nø rvmøt svmi tù ngí vwanaò shø̄ lò nø roqrim yà ngà. Svmi tù í we rvmøt kaq svng mvgø̀n yà ngò. Búngá mì 13 tut 21 ciq kèní 22 ciq taq v̄le. Akvt nø Israel vsvng rì nø nøt língshì ráì Gvrayí nø vyv̀ngcè pè shvwií angmaq mvrà zv́lā bǿà. Zakaria 13 tut 1 ciq angmaq nø shànshér we vsvng í longe. Yehowa Gvrayí nø angmaq svng kadv́ngte mvkoknge. Gvray ngø̀rdvgù ngí dø mò nø mvguqò we svng dvta nò we íe. Zakaria 2 tut 4 ciq kèní 5 ciq, Esaya 4 tut 4 ciq kèní 6 ciq hø vrá dèní Yerusalem wamà nø darì Abraham angpvlí pè Yaku lvpat kèní tvyaò nø dv́naò we zí yà ngà we Gvray mòngkàí tvya yà ngà we rvgaq íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 28 tut 12 kèní 13 ciq, 14 ciq, 28 tut 17 ciq taq rø̄shìlv́m weí yazv̀ng nø muqlàng bv́ngkà chit í dárì wa nø mvshv́l lún yà ngà. Vrá Yerusalem wamà nø tvnu golap 4500 rvdùng yv̀nge. Welap taq wamà gùngchit rì nø Israel dvcì dvgø̀ng rì bø̀ng tǿ lú ngòe wae. We gùngchit rì bø̀ng nø Rubin, Yuda nvng Lewi gùngchit bv́ngkà rì íe. Nv̀msvr lap gø 4500 rvdùng v̄le yv̀nge wae. Nv̀msvr lap wamà bv́ngkà gùngchit rì nø Yosep, Benyamin nvng Dan gùngchit rì íe. Tvnuni tìpvng lap gø 4500 rvdùng yv̀nge wae. Gùngchit vshø̀m lòng bø̀ng nø Simeon, Isakar nvng Zebulun gùngchit bv́ngkà rì íe. Nv̀mløp lap gø ja we nø 4500 rvdùng ni v̄le. Welap wamà gùngchit mè vshø̀m hwáng nø Gad, Asher nvng Neftali gùngchit bv́ngkà rì íe. Vrá wamà gùrhøm jaò we nø 18000 rvdùng v̄le wae. Wamà welòng nø weni kèní kukaq Yehowa nø weyv́ng v̄le wa tǿ lú ngòe wae. Ezekiel 48 tut 30 ciq kèní 35 ciq. Abraham nø Negeb rvgaq svng cílshìá mì nø Kadesh nvng Shur rvgaq mvgùng móng dvhø̀ taq v̀l yà ngì. Gera wamà taq mvnv́m zaqlè wáshìe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 20 tut 1 ciq vrá Abraham svng Gvrayí dv́nshaq dø tiqdvchá Sara nø cv̀mré góng í nø Abraham dvpvt angcè Isak gv́la yà ngà. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 21 tut 2 ciq kèní 4 ciq. Mèpvng nø Bersheba yv́ngø wemóng taq vl we Abimelek koqkv́m pè nvng kàgvp wàò nø angmaq nø vtv́ngá mì wae. Abrahamí nø Bersheba yv́ng mvgéng shǿngtø̀ng kaq nò nø Gvray kaq noq yà ngà. Abraham maq rvp nø Filistin rvgaq mvme nǿng mvme nǿngla vl yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 21 tut 31 ciq kèní 34 ciq. Tiqni taq Gvrayí Abraham svng goò nø akvt nà èshóngshì we lòngzà pè Isak kaq svng èshø lò nø Moria rvgaq svng èngāng long, ngàí nà svng dvtan daq we mvrùl taq ang svng wv́r núngpà èwàò nø shèrú ngv̀ng lóngà a lòe. Abraham nø vshø̀m ni dí tvrà høq ngāngá mì nø Gvrayí dvtúò we mvrùl tuqá mì kvt shvrúng kùngjv̀m tiqlòng vrā ngò nø kamshǿngrì daqmò haqmò dá ngí Isak kaq svng pànøt mànøt taqmò nø kù lòe. Wekvt a ngí angshv̀m kangshì nø shvtlv́m shvrúng núngpà kùngjv̀m taq núnglv́m wàòe. We mvrùl nø akvt vl we Yerusalem wamà í ráìí. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 22 tut 1 ciq kèní 14 ciq vdóngø shø̀n yà ngà. Abrahamí Gvray kaq ang vdè kv́mnøt dvtan lún yà ngà we íe. Wezàng rvgaq svng nø Yehowa Yire a lòe wae. Ang mvshǿl nø Yehowa mvrùl taq mv̀ng tvlú dvgø̀ dáòe wa kà íe wae. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 22 tut 14 ciq. Yalòng nø rvgaq tø̀m taq vl we Yerusalem wamà bung bø̀n ráì we Gvrayí dvgø̀ò we shvrà íe wa lòng yà ngì we íe. Mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pàmvrà